فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман джамагъат, Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, муъджизатларын айтырыкъбыз бюгюн. Муъджизатла деб аятларына, орусча знаменияларына айталла. Хар келечи, Аллаху Тагъала хар ашыргъан келечисини биргесине муъджизатланы, аятланы ийген этгенди. Неге ийгенди? Адамлагъа белгили болурча Аллахдан богъанын, Аллахны келечиси богъанын. Хар бир адам да ёрге туруб, мен келечиме, мени ызымдан келигиз деб, алай болмазча, хар келечини, болмагъанды бир деб бир келечи, Аллаху Тагъала аны биргесине муъджизатланы, аятланы иймеген. Айтады Субханаху ва Тагъала Къуранда: «لقد أرسلنا رسلنا بالبينات», — деб. Биз ийгенбиз, дейди, богъан келечилерибизни байинатла бла, аятла бла, муъджизатла бла, знаменияла бла. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, хадисинде айтхан: «ما من نبي من الأنبياء إلا قد أعطي من الآيات ما آمن على مثله بشر», — деб. Джокъду, дейди, келечиледен бир келечи, Аллаху Тагъала анга аятланы, байинатланы бермеген. Биз андан англагъан этебиз, хар келечини богъан этгенди знамениялары. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, муъджизатларыны юсюнден айтырыкъбыз. Алимле, рахматуллахи алейхим, санагъанларында буланы, богъандыла алимлени ичлеринде санаб 1000-нге чыгъаргъан. Богъандыла аллай алимле, санаб 3000-нге чыгъаргъандыла. Ибн Хаджар аль-Аскъалани 3000-нге дери санагъан этгенди. Бир, эки, юч деб муъджизатларын, знаменияларын. Эм уллуларын, эм белгилерин къыйырындан, Аллах айтса, айтырыкъбыз, белгили этерикбиз. Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, ахыр келечи богъан себебли, эм ашхы келечи богъан себебли, эм кёб да, эм уллу да, эм белгили муъджизатла да бары да Мухаммадха келгенле, саллаллаху алейхи ва саллам. Болмагъан келечилени ичинде Мухаммаддан уллу. Къыйырдан айтайыкъ да башлайыкъ. Эм биринчиси, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады, достоверный хадиследе келеди, келечилик келгинчи Файгъамбаргъа. Ма келечилик келирни аллы бла, дейди, Меккадан чыкъсам джолгъа, бир таш меннге: «Ассаламу алейкум, я Расулаллах», — деб, «Салам болсун сеннге, эй Аллахны келечиси», — деб, меннге салам бериб тура эди, дейди. Салам бериб тура эди Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, ол таш. Аллахны келечиси айтады да: «Мен бюгюн бюгече да эсимдеди ол таш. Бюгюн бюгече кёрсем да, танырыкъма мен ол ташны», — деб. Башха хадисинде айтады Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, Алиден келеди хадис, Али бла биргелей, ол келечилик келгенден сора Мекканы къыйырына чыкъсакъ, дейди, Али айтады: «Болмай эди, — дейди, — не бир таш, не бир терек Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, салам бермеген». «Ассаламу алейка, я Расулаллах», — деб, хар таш, хар терек Аллахны келечисине салам бериб тургъан этген. Аны ызындан Меккада богъан муъджизатларыны эм уллуларыны бири ол айды. Сирада да айтхан эдик да, къурайшитле тилегенлеринде: «Эй Аллахны келечиси, бизге бир биз ийнанырча бир аятны бир кёргюзт», — дегенлеринде, айны, Аллаху Тагъаланы тилек тилеб, кече ай эки болуб, кеси да алай эки богъанды. Ортада тау къалыб, айны бир джаны тауну бир джанында, айны о бир джаны тауну о бир джанында, алай богъан этген. Къурайшитле аны кёрюб тургъалла сау кечени. Не зат дегенле? Мухаммад бизни кёзлерибизге хыйны этди деб, джууаблары алай болгъан. Ийнанмагъанла. Аны ызындан уллу муъджизатладан бир муъджизаты Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, Аль-Исра валь-Миърадж. Аллаху Тагъала кече бла Меккадан Иерусалимге, Джабраил Файгъамбаргъа биргелей келиб, алайда Аллаху Тагъала богъан файгъамбарланы джыйыб, Мухаммадха алагъа башчы болуб, имамчылыкъ этдириб, джети кёкге чыгъыб, тюшген этген. Уллу муъджизатланы бири. Ызына къайтыб келгенинде, къурайшитле ийнанмагъанларында, джолда не кёргенин, ол караванны келгени, Акъса межгитни, затны сыфатын айтыб, белгили этген этгенди барына да барыб келгенин. Дагъыда болгъан немелени бири Бухариде, Муслимде келеди, Ибн Масъуддан: Аллахны келечиси, дейди, къолуна аш алыб, ашай башласа, дейди, ол ашны къолуна алса, дейди, аш къолунда тасбих эте эди, деб. И болгъан къатында олтуруб тургъанла, бары да аны эшитиб тургъанла. Бир кере джумаланы биринде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам минбаргъа миниб джума бере тургъанлай, бедуин кириб келиб: «Эй Мухаммад, рысхыбыз да къуруду, битимибиз да къуруду, малыбыз да къуруду. Аллахдан тилек бир тиле, бизге джангур», — деген. Файгъамбар алейхиссалату вассалам джума эте тургъан джеринде тохтаб, къолларын джайыб: «Я Аллахым», — деб тилек тилегенди джангурну. Джангур джаугъанды. Джангур алай джаугъанды, челекден къуйгъанча. Сау ыйыкъны джангур джауб тургъан тохтаусуз. Келир джумада Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джангыдан джума бере тургъанлай, ол бедуин, биягъы бедуин кириб келгенди. «Эй Мухаммад, Аллахдан тиле да джангурну бир тохтат. Джангурну бир тохтат, къуруду малыбыз, рысхыбыз, битимибиз къуруду, кёб суу, джангур джауду асыры», — деб. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам къолларын кёлтюрюб, тилек тилеб бошадым дегенлей, джангур тохтагъан этеди. Джангур джауб башлагъан сагъатда сахабала айталла, бу хадисни келтирген: «Кёкде булут чакълы бир зат джокъ эди», — деб. Джап-джарыкъ кюн тийиб тургъанлай, Файгъамбар алейхиссалату вассалам дуа этиб башлагъанлай, булутла келиб, джангур джауб башлагъан этгенди. Алейхиссалату вассалам. Худайбия къазауат. Худайбия деген кесаматны джазгъан сагъатда болгъан зат. Худайбиягъа барыб тохтаб, бир экиндини аллы бла суу болмагъанды да, суу бир да аз болгъанды. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам сахабаланы ары-бери чабыб айланнганларын кёрген. Сора: «Не болгъан, тынчлыкъмы?» — дегенде: «Намаз джете турады, Аллахны келечиси, суубуз джокъду», — деген. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къолунда бир саууту, ол сауутну ичине къолларын сугъуб, сора бармакъларыны ортасындан суу чыкъды, дейди. Суу алай чыгъады, бир уллу къулакъдан суу келгенча алай келе эди, дейди. Хадисде алай келеди да, соргъан этеди: «А ненча бар эдигиз сиз?» — дейди ол хадисни айтхан адамгъа табигъий. «Биз ол кюн бар эдик, — дейди, — 1500, алай а, уаллахи, — дейди, — джюз минг бла джарым болсакъ да, джетерча бир суу алырча эди». Файгъамбарны алейхиссалату вассалам къолларыны, бармакъларыны ортасындан аллай бир суу чыкъгъандан: «Барыбыз да суу ичдик, — дейди, — артмакъларыбызгъа да суу алдыкъ, — дейди, — барыбыз да абдез да алдыкъ», — дейди. Файгъамбарны ол сауутну ичинде Файгъамбарны бармакъларыны ортасындан чыкъгъан суу бла. И ол къуру бир кере болмагъанды. Мединада да болгъанды, бир кере башха джерде да болгъанды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, юч-тёрт хадис келеди, Файгъамбар ма алай этиб, бармакъларыны ортасындан суу чыгъыб. Ухуд къазауатны заманында Файгъамбар алейхиссалату вассалам, айтханыбызча, къазауатда, Ухуд къазауатха миниб, ары башына чыкъгъанларында къалтырагъан этгенди да, Ухуд тау, къая къалтырагъан этгенди. Къалтырагъанда Аллахны келечиси аягъы бла уруб: «Эй Ухуд, тохта, сени юсюнгде бир келечи барды, бир сыддыкъ барды и эки шахид барды», — дегенде, ол къалтырай тургъан къая тынч болуб тохтагъан этгенди. Сыддыкъ — ол Абу Бакр, эки шахид — Омар бла Осман, радыяллаху анхум. Башха хадисинде, ол Бухариде келеди, башха хадисинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам олтуруб тургъанлай, биреулен келиб къатына олтургъан этгенди. «Эй Аллахны келечиси, сени бла бирге олтуруб турургъа излейме», — деб. «Аллахны сюеме, сени сюеме, сизни биргегизге олтурургъа излейме», — деб. Сора бир кесекден энтда башха келди, энтда бир кесекден башха келди, бир кесекден Абу Бакр келди, Омар келди, Осман келди. Алай болуб, былай хадисде алай келеди. Былай тёгерек джыйылгъан эдиле, дейди, бир талай бир сахаба. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къолунда сегиз-тогъуз ташчыкълары бар эди, дейди, гитче ташчыкъла. Сора былай къолуна алыб тургъанлай, ол ташла тасбих этиб башладыла, дейди. Алайда олтуруб тургъанла барыбыз да эшитебиз, дейди, ташланы адамча тасбих этгенлерин. Сора Аллахны келечиси алыб ол ташланы былай джерге салды. Тасбих этген тохтагъан этди. Сора былай бери алды да, Абу Бакрны къолуна салды. Тасбих этиб башладыла ол ташла. Хадисни Абу Зар айтады. Сора Абу Бакрны къолундан алды да, джангыдан джерге салды. Тасбих этмейле ташла. Артдан бери алды да, Омарны къолуна салды. Омарда да тасбих этдиле. Артдан бери алыб джерге салды. Энтда тохтадыла. Артдан ол ташчыкъланы алыб Османны къолуна салды, радыяллаху анху. Тасбих этиб башладыла. Сора артдан Файгъамбар алейхиссалату вассалам бери алды да, джерге салды. Энтда тасбих этмейле. Сора алыб, башха бир сахабагъа берди. Абу Зар айтады, Абу Заргъа бергенди, башха сахабагъа бергенди. Сора Османны ызындан бизге берди, дейди, Аллахны келечиси ол ташчыкъланы. Бирибизни къолунда да ала тасбих этмедиле, деб. Радыяллаху анхум аджмаин. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди, делегацияла болуб, джинле келген эте эдиле. Ибн Масъуддан келеди, Сахих Муслимде Файгъамбарны алейхиссалату уассалам хадиси, соргъан этгенди да сахабаланы бири. А ол кече баргъан сагъатда джинлеге азанны ким айтхан эди деб, намазны заманы джетгенде, ол сагъатда айтханды да, азанны терек айтхан эди деб. Пальма айтхан эди азанны ол кюн деб, ол кече. صلى الله عليه وسلم. Кюнлени биринде Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол урушланы биринден къайтыб келе тургъанлай, бир бедуинни кёрген этген. Бедуинни кёргенди, сора айтхан этген: «Эй адам, къайры бараса, къайданса?» — деб. «Былай да, былай да тукъумдан былай бир джерге бара турама», — дегенди. «Сен дунияда эм ашхы затны алыб къайтыргъа излемеймисе?» — дегенди. «Ахлунга, юйюнге?» «Излейме», — дегенди. Ол сагъатда айтханды: «Алай да бар, — дегенди, — шагъатны, не зат шагъат десе, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, мен да Аллаху Тааланы келечисиме», — деб, деген. «А мен аны къайдан билейим? Андан сора ким барды анга шагъат этген? Мен къайдан билейим ол керти болгъанын?» — дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Ма ол бутакъны кёремисе, — дейди, — юсюнде, пальманы башында, чынг башында бутакъ, юсюнде пальмала, немеле, финикле битиб тургъан. Ма ол бутакъны кёремисе, — дейди, — юсюнде финиклери бла. Ма ол тюшюб келиб шагъат этсе, къалай кёресе?» — дейди. «Этсе, ийнанырма», — дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам чакъыргъан этеди ол Гъизкъны, «Бери тюш», — деб. Сахабала айталла, сюркелиб, дейди, пальманы башындан бери айырылыб, ол бутакъ, юсюнде да финиклери бар. Тюшюб, тюшюб, туура Файгъамбарны алейхиссалату уассалам аллына келди, дейди. Аллына келди да, сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам сорду: «Мен кимме?» — деди да. Ол неме айтды: «Сен, Аллах бирди, джокъду андан сора тыйыншлы къуллукъ этерге. Сен да аны келечисисе», — деди да. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Къайт ызынга», — деди. Ол бутакъ ызына къайтыб, терекге ёрлеб, ол тургъан джерине джабышхан этген. Сора ол адам айтды: «Мен шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге. Сен да аны келечисисе», — деб. Сора айтды: «Эй Аллахны келечиси, мен тукъумумда неме адамма, меннге тынгылагъан этелле. Барыб, чакъырыб кёрейим да, не да аланы да алыб келирме сеннге, ала да динни алыб, не уа ала динни алмайын, сырт бурсала, джангыз кесим къайтыб келирме мен сеннге», — деб, ол бедуин динни алыб, алайдан кетген этгенди. Башха хадисинде келеди Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, Сахих Муслимде Джабир ибн Абдилла айтады да, Аллахны келечиси бла бара тургъанлай, сыйыгъыз мийикде болсун, Аллахны келечиси кесини кереклиге чыгъаргъа излеб, а былай тюз неме джер болгъанды. Терек, таш, бир бугъунурча джер болмагъанды. Джангыз болгъанды, дейди Джабир ибн Абдилла, эки терек, анда бир пальма, ары джанында бир пальма. Сора Аллахны келечиси барды, дейди. Андагъы пальмагъа барды да, «Аллахны аты бла айтама, меннге бойсун», — деди, дейди. Артдан ол бир пальмагъа барды, ол бир джанына. «Аллахны аты бла айтама, меннге бойсун», — деди, дейди. Сора ол эки пальманы ортасына дегенча бир джерге джетди, дейди, былай. Сора чакъыргъан этди, дейди, ол эки пальманы. Ол эки пальма, дейди, Джабир ибн Абдилла айтады, ол эки пальма, дейди, былай юсюнде адамы болгъан тюе бир бойсунуб келеди, дейди, сюркелиб, дженгил-дженгил. Ма алай ол эки пальма джетдиле, дейди, ортасына, Аллахны келечиси болгъан джерге. Сора тёгерекде, орусча былай, окутать этиб, Аллахны келечисин джашырыб, сора Аллахны келечиси, мен да узакъдан къараб турдум да, ол затны кёргенлей, мен уялгъандан, дейди, мен да арыракъгъа кетдим, дейди. Сора арыракъгъа кетиб, бери ёрге тургъанымда, дейди, мен кёрдюм, дейди, Аллахны келечиси ёрге сюелиб, меннге таба келе тура эди, ол эки пальма да орунларына атлаб бара тура эдиле, деб. Саллаллаху алейхи ва саллам. Эм сейир болгъан затланы бири, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Бухариде, Муслимде келеди, хутба берген сагъатда, былай пальмадан кесилиб тургъан бир тёнгекни юсюнде бериб тургъан хутбаны. Сора кюнлени биринде ансарланы тиширыуларындан бир тиширыу айтхан этген: «Эй Аллахны келечиси, тёнгекни юсюнде айтыб турмайын азанны, сеннге бир минбар этсек, къалай кёресе?» — дейди. Сора: «Эте эсегиз, этигиз, ашхыды», — дейди Аллаху Тааланы келечиси. Алай этсе, сахабала алалла да минбар этген этелле. Юч бат немеси болгъан, бат немеси, бир, эки, юч деб бачхычы болгъан. Аллай минбар этиб, сора келир джумагъа Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол минбаргъа чыгъыб, хутба айтыб башлайды. Ол тёнгек, ары дери юсюнде хутба айтыб тургъан тёнгек, арыракъда туруб турады тургъаныча. Ол минбаргъа миниб хутба айтыб башлагъанлай, бир къычырыкъ сау межгитни толтурду, дейди, къычырыкъ былай, джылагъан, аллай уллу къычырыкъ. Сора бери айланыб барыбыз да, кимди ол къычыргъан, ол джылагъан деб къарасакъ, дейди, ол Файгъамбар алейхиссалату вассалам миниучю тёнгек. Хадисде алай келеди, джарылгъан да этиб, дейди, джарылгъан и къычырыб джылай тура эди, дейди. Сабийни анасындан айырсанг, алай джыламаз эди, дейди, алай джылай тура эди, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам минбардан тюшюб барыб, ол немеге къолун салды, дейди, былай ары чёгелеб, къолун салды, дейди. Сора къолун салгъанында, сабийни анасына барыб, былай тынч болса, бир таууш этиб башлайды, ариу неме этиб. Сора алай таууш этди, дейди, ол тёнгек. Алай таууш этгенлей, ол хадисни неме, келтиргенле айталла, межгит саулай, сахабала бары да джылады. Топ-толукъ межгит бары эшитиб турады. Бир адам айтхан тюлдю, бир-эки адам айтхан тюлдю, бютеу межгит. Сора барыбыз да джыладыкъ, дейди, ол затны кёргенликде. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам анга тийиб, бир затла айтыб, ёрге турду, дейди. Файгъамбар алейхиссалату вассалам алайда айтханды анга, бир башха риуаятында келеди: «Сюйсенг, элтейим да орун алтайым, — дейди, — и ёсюб турурса сен, — дейди. — Не да ахыратны сайлайса да, былай къояма да, сора къыямат кюн джандетдеги терекледен бир терек болурса», — деб, алай айтыб, ол тёнгек ахыратны, джандетни сайлаб, сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам сахабаларына айтыб, минбарны бериракъгъа алыб, минбарны тюбюнде басдыргъандыла ол пальма немени, Файгъамбар алейхиссалату вассалам ауаз, неме, джуманы бериб тургъан тёнгекни алайда басдыргъандыла. Алимлерибиз айталла да, рахматуллахи алейхим. Сиз билесиз, хадисле да болады, хасан хадис, сахих хадис. Хадислени ичинде аллай хадис барды, мутаватир дараджагъа чыгъыб тургъан. Мутаватир дараджа десе, ол Къуран къалай достоверный немеде келе эсе, эм мийик дараджа достоверность, андан мийик джокъду, ол мутаватирди. Ма бу тёнгекни джылагъаны да, айны джарылгъаны да, аны кибик ма бу хадислени кёбюсю, ма ол мутаватир халда келелле. Нек? Потому что адамла минглеб а кёргелле аны. Джыйылыб тургъан бары да кёргелле. И бары да аны передавать этген этгелле. Биз билебиз, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам башха хадислеринде, Аллахны келечиси, сёз ючюн, ол сирада да айтхан эк, эчки, сютю болмагъан эчкиге дуа окъуб, бисмилла деб, сют келиб, аны сютюн саугъан этгенди. Биз кёрген эк, ашны, талай джерде, Хандакъ къазауатда да болгъанды, Табук къазауатда да болгъанды, талай кере болгъанды, Файгъамбар алейхиссалату вассалам бир ашны башын джабыб, сора сахабала келиб, бир кере болгъанды, Аллахны келечисини биргесине 80 адам ашаб кетгелле. Бир кере болгъанды, ол Хандакъ къазауатдача, хазна къалмайын 1000 адам келиб ашаб кетгенди. Ма аны кибик хадисле бир кере болмагъан, эки кере болмагъан, талай бир кере Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, къолунда ашарыкъ кёб болгъан этгенди. Дагъыда биз билебиз Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сирасындан, Ухуд къазауатда сахабаланы бирин уруб, кёзюн тюшюргенлеринде, Аллахны келечиси алыб, дуа этиб, ол кёзюню ызына салгъанында, ол кёзю кёрген эд, и ол сахаба алай айтад да: «Сау заманында алай иги кёрмей эд мени кёзюм, Аллахны келечиси ол кёзюмю алыб ызына салгъанында», — деб. Башха хадисинде билебиз Файгъамбарны алейхиссалату вассалам, сахабаланы бири тахсачы болуб барыб, аягъын сындырыб, башха сахабала кёлтюрюб келгенлеринде, Файгъамбар алейхиссалату вассалам былай къолу бла сылаб, дуа этгенинде, ма былай сыныб тургъан сюек ызына келиб, ауругъаны, сыннганы болмагъанча, алай сау болгъан эди ол сахабаны аягъы. Тереклени юсю бла да бир кере болмагъанды, эки кере болмагъанды. Файгъамбар алейхиссалату вассалам, энтда башха хадисинде да келеди, Амири деген бедуинлени бирине терекни кёргюзтюб: «Мен, шагъат этемисе мен Аллахны келечиси болгъаныма?» — деб. «Огъай», — деб. «Ма ол терек былайгъа аллыма атлаб келсе уа, этерикмисе шагъат?» — дегенде, «Хо», — деб, Аллахны келечиси ол терекни чакъырыб, терек джюрюб, атлаб, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам аллына келгенди, ол да достоверно барды, ол немеге. Ол бедуин да аны ызындан шагъат этгенди: «Бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, сен да аны келечисисе», — деб. Ашны юсюнден айтсакъ, энтда хадислени бирине къарагъыз. Абу Хурайра кеси келтиреди Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам биргесине болгъан бу хадисни. Кюнлени биринде, дейди, Абу Хурайра айтады, бир да бек ач болуп тура эдим, дейди, мен. Сау кюнню ач болуп туруп, ингирге жетип, сора жассыдан сора не тюрлю да, ол сагъатда Мединада да аш аз, муслиманланы халлары къарыусуз, бир да бир адамда аш болмагъанча, алай мен сау кюнню жукъ ашамай турдум, аш тапмай турдум, дейди. Сора жассыдан сора айланып, аллыма чыкъгъаннга бир аятны да айтып, ол аятны магъанасын соруп барама, дейди. Мен ол аятны магъанасын а биле эдим, дейди. Алай а мени бу бетиме къарап, бу халыма къарап, къаллай бир ач болуп тургъанымы ангылап, юйюне чакъырып, бир жукъ ашатырмы эди деп, ол иннет бла сора эдим, дейди. Аятны магъанасын алай а биле эдим, дейди. Мен аны бир сахабагъа тюбейме да, аятны магъанасын жууап береди да иеди, дейди. Экинчиге тюбейме, аятны магъанасын жууабын береди да иеди, дейди. Ючюнчюге да барама, ол да аятны магъанасын айтады да иеди, дейди. Бир адам ангыламайды, дейди, не излеп айтханымы. Сора алай этип бара тургъанлай, Аллахны келечисин кёрдюм да, эй Аллахны келечиси, ма былай да ма былай деп, соруун соруп башлагъанлай, Аллахны келечиси айтды: «Эй Абу Хурайра, эй Абу Хир, кел ызымдан», — деп. Сора къууандым, дейди, ангылагъанына, ызындан бардым, дейди. Ызындан барсам, юйюнде бир сауут, гитче сауут, ичинде сютю, дейди. Ол сют, дейди, игиси бла бир адамны тойдурурукъ болур эди или тойдурурукъ болмаз эди, дейди. Сора Аллахны келечиси ол сауутну алды да, ичинде бир кесек сютю бла, айтды, дейди. Межгитни арырагъында Ахлюс-Сафа деп, былай жарлыла тургъан этгенле алайда, юйлери болмагъан. «Аланы бери чакъыр, эй Абу Хурайра», — деди, дейди. «Ма муну ал да, аланы бери чакъыр да, аланы барына да ичир», — деди, дейди. Абу Хурайра кеси айтады: мен ёле тура эдим, дейди, ачдан. Эм тыйыншлы ол кюн бар эсе ашха, мен эдим, дейди. Алай Аллахны келечиси буюргъан, и мен ол буйрукъдан чыгъалмайма, дейди. Къарным, ашхыным, богъаным да неме этип бардым, дейди, ол адамлагъа. Ол адамлагъа бардым да, биринчиси ичди ичалгъаныча бир. Экинчисине бердим, ичди, ючюнчюсюне бердим, ичди. Энди ол бошаллыкъды деп турама, дейди. Бошалмайды. Берди, ичдиле, ичдиле, бары да ичип чыкъдыла да, сора ичине къараргъа да къоркъуп, эй Аллахны келечиси, бары да ичдиле деп алып келдим, дейди. Сора Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтды: «Эй Абу Хурайра, энди сен ич», — деди, дейди. Ичдим, дейди, бир кесек ичдим, ичдим, ичдим. Сора болдум, Аллахны келечиси, деп берсем, дейди, «Энтда ич», — деди, дейди. Ол биринчи кере ичгенимча бир ичдим, дейди, энтда. Сора, эй Аллахны келечиси, болдум дедим да, ызына бердим, дейди. «Эй Абу Хурайра, энтда ич», — деди да, ючюнчю кере да ичдим, дейди. Сора кеси айтады да: сют уже былайыма жетгинчиннге дери бир ичгенем, дейди. Сора «Энди болгъанма, эй Аллахны келечиси», — дегенимде, Файгъамбар да, саллаллаху алейхи ва саллам, алып ол сютню артдан кеси ичди, дейди. Ма ол сауутчукъда ма ол сют бошалмайын, ма алай бары да ичген этгенле. Башха сейир хадиси Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, сют бла болгъан, Микъдад айтады, Микъдад ибн Амр, экеулен бла биргелей айлана келип, дейди, бирине къонакъгъа барып аш тапмай, экинчисине къонакъгъа барып аш тапмай. Биз бюгюн кюнча тюлдю. Бизде къалайды: первый, второй, третий, къаллай сюйсенг, аллайны сайлап, ашап, тюз жартысы да исрафха, мусоргъа кетеди. Алай болмагъанды. Кюнде бир затчыкъ тапсала ашаргъа, ичерге, ол адам насыплы болгъан, ол кёп болгъан. Хадисге къарагъыз. Микъдад да, эки жёнгери да барып, айланып, бир жерде тапмайын, Аллахны келечисине бардыкъ, дейди. Аллахны келечисине баргъаныкъда, Аллахны келечиси бизге айтды, дейди. Ма алайда юч эчки, дейди, арыкъ эчкиле. Аны саугъуз да, дейди, сютюн бир сауутха жыясыз, дейди. Сора сен бир кесек, сен бир кесек, Микъдад, сен да бир кесек, сора бир кесегин да меннге къоярсыз деп, алай айтып, сора Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, бир жерни кёргюзтюп, ма былайда кече къалып, ма аны сауып ичип турурсуз деп. Ингир болгъанлай, ала сауып ичип, жассыдан сора хар адам кесини юлюшюн ичип жатып, Аллахны келечиси чыгъып кетип, межгитге кирип, межгитде кече къуллукъ этип, къайтып келип, сора Микъдад айтады да, кирип келсе, дейди, ол биз жукълап тургъан жерге, алай салам бере эди, дейди. Не жукълап тургъанны уятмаз эди, дейди. Уянып тургъан да аны эшитип, салам берир эди, дейди. Баягъы акъыртын халда салам берип, дейди, барып, ол кесине къалгъан юлюшчюгюн сютден ичип, сора жата эди, дейди. Кюнлени биринде Аллахны келечиси чыгъып кетип, Микъдад айтады, чыгъып кетди, дейди. Эки жёнгерим да ичди да жатды, дейди. Мен да кесимикин ичдим, дейди. Сора сагъыш келди, дейди, шайтандан келген болур эди, дейди. Сагъыш келди, дейди, меннге. Энди Аллахны келечиси бусагъат ансарлагъа барлыкъды, аланы анда ашатырыкъла, ичирликле, бу кесек сют анга не бла болушур дедим да, ёрге турдум да, Файгъамбарны юлюшюн да ичдим да жатдым, дейди. Ол сют ашхыныма жетип, ма былай таяннганлай, мен сокъурандым, дейди. Аллахны келечисини юлюшюн ичип къойдум. Энди не этерикме, къалай боллукъма деп, кеси да ол юсюне жапхан немеси да, къапталы да, дейди, къысха эди, дейди. Башымы жапсам, аякъларым ачылып, аякъларым жапсам, башым ачылып, ары да бурулуп, бери да бурулуп, жукълаялмай, сокъуранып этгениме сакъладым, дейди, Аллахны келечисин. Кесин жукълагъанча этип турады. Сора Аллахны келечиси кирип келип, этиучюсюча салам берип, не жукълап тургъанны уятмагъанлай, не уянып тургъан да эшитирча алай салам берди да, келди да, ол сютню юлюшюмю алып ичейим десе, жокъ. Сора саллаллаху алейхи ва саллам дуа этеди. Я Аллахым, бизге ашатханнга бир ашат, бизге ичиргеннге бир ичир деп. Аны Микъдат, мен а къоркъуп тура эдим, дейди. Аллахны келечиси келип, юлюшюн тапмагъанлай бир аман дуа этсе, дуниям да, ахыратым да къуруду, мен кетдим, мен къурудум деп къоркъуп тура эдим, дейди. Сора алай айтханлай, женгил ёрге туруп, ол немеми да кийип, чабып чыкъдым, дейди. Сора бычагъымы да чыгъардым да, ол юч арыкъ эчкиден къайсысыны юсюнде эти бар дегенча ашам болса, аны кесерме да, бир зат этерме да, Аллахны келечисини аллына салырма дедим, дейди. Сора алай чыгъып, бычагъымы чыгъарып къарасам, дейди, ючюсюню да желинлери сютден толу, дейди. Аз сют бере элле. Бир кере саусанг, андан сора сауарча болмай эди ол эчкилени. Толуп турады, дейди, сютден. Сора Мухаммадны алейхиссалату уассалам сауутларындан эм уллу сауутну алдым, дейди. Ёмюрде ол сауут сютден толмагъан. Алай саудум, дейди, ол юч эчкини. Топпа-толу болду, дейди, ол сауут сютден. Сора чабып кирдим да, эй Аллахны келечиси, ма сеннге сют, ич, дедим, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алды да ичди. Алып ичди да, ма энди сен да ич, деди, дейди. Огъай, Аллахны келечиси, ич, биз ичгенбиз, дедим да, экинчи кере да, ючюнчю кере да Файгъамбаргъа ичирдим, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол сютню ичип тойгъанын ангылагъанымда, къууандым, дейди, кюлдюм, дейди. Кюлдюм да, жерге жыгъылдым, дейди. Сора Аллахны келечиси айтды, эй, тохта, уятаса быланы, не болгъан, не кюлесе алай дегенимде, эй Аллахны келечиси, мен былай да былай этип алгъан эм, дейди. Сен анда ашагъан болса, сени сютюнгю ичип, къоркъуп тура эм да, бир аман дуа этериксе деп, бизге ичиргенни Аллах ичирсин деп алай тилегенингде, къууандым да, бардым да, ма былай этдим дегенимде, эй, Микъдат, айтсанг а алай болгъанын, бу экисин да уятырыкъ эк да, бу Аллахдан берекет болуп келген сют эди, была да ичерик элле, дегенде, эй Аллахны келечиси, экибиз тойгъан эсек жетеди, была болмай къалсала да, деп, радияллаху анхум алай айтып, ичген элле. Аны кибик, энтда бир кере къайтарып айтайым, алимле эм азында мингни санагъан этелле ма быллай затланы. Болгъандыла Файгъамбарны алейхиссалату уассалам аллай затлары, энди келлик затланы юсюнден айтхан. Римлени юсюнден, перслени юсюнден, сахабалагъа, сен ма былай, ма былай боллукъса деп. Ала да бир талай бир хадис барла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллында боллукъ заманланы юсюнден айтхан, Къыямат кюнню аллында боллукъ затланы айтхан. Аны ичинде уже биз келип, бизни юсюбюзде болуп, биз кёрюп тургъан затла да. Ма аланы барыны да ичинде, барыны да, ма ол муъжизатланы ичинде эм уллу муъжизаты Аллаху Тагъаланы сёзюдю. Къуранды. Ол затла бары да, сиз къарасагъыз, болду, бошалды. Кёрген кёрген, кёрмеген кёрмеген. Аллах Субханаху уа Тагъала бизни келечибиз ахыр келечи болгъаны себепли, бизге берген этгенди муъжизаны, аятны Къыямат кюннге дери. Кесини сёзюн, кесини китабын, хар муслиман юйде барды ол. Аллах, сиз ма бу болгъан мингден артыкъ муъжизаны бир жанына салып, Къуранны бир жанына салсагъыз, Къуран аланы барындан да уллуду. Къуран аланы барындан да сейирди. Аллах айтса, келир дерсде Къуранны юсюнден айтырыкъбыз. Ол сагъатда кёрлюксюз сиз, ол сагъатда ангыларыкъсыз сиз Къуран ол не зат болгъанын, къаллай зат болгъанын, Аллах айтса. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.